E hoa here mā, ʻia ora na, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, i te fānaʻo tāna e hōroʻa mai ia tātou i te tuatāpapa-faʻahou-raʻa i tāna ra Pāpaʻiraʻa Moʻa, ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou nā te mau tāvini o te Atua. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha e hau atu i te tāpaʻo aroha o te Atua. E fāriu nei tātou i tō tātou nei ʻorometua Paulo, ʻia ora na ʻorometua Paulo. E ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, haʻamāuruuru tātou i te Atua, tei hōroʻa mai ia tātou i te aho ora, e te tino maitaʻi, fānaʻo faʻahou anaʻe tātou i te heheuraʻa mai i te parau a tō tātou Atua, tāʻu ia e tiʻaturi nei e tāmau maitaʻi faʻahou ā tātou i te parau a te Atua i teie mahana, arataʻihia rā tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō reira, ʻo ʻoe e faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻo ʻoe e mātaʻitaʻi mai nei, i te mau vāhi atoʻa te reira, ʻia ora na i te here, te aroha o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu i te mau tāvini o te Atua, tō tātou tuahine ia Adeline, tae noa atu ia Anselme, tae noa atu i tō tātou taʻata e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito, ʻia ora na maitaʻi i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru ʻorometua, ʻia ora na Anselme. ʻOia mau, ʻia ora na maitaʻi, tuahine Adeline, māuruuru, ʻua fārerei faʻahou raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e te aroha i te ʻorometua Paul e ʻāmui mai, tae noa atu te taeaʻe Mauna e haʻapaʻo i te mau haʻapurororaʻa. ʻIa ora na ʻoutou pāʻatoʻa i te aroha o te Atua, ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa, e nā te parau nā te Atua tātou e faʻaitoito ā i roto i tō tātou haereʻa faʻaroʻo i teie nei tau. E tae noa atu tō ʻoutou hoʻiraʻa mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Anselme. Haʻamāuruuru atoʻa tātou i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ia Mauna, mai te ʻōmuaraʻa mai o te mahana o tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana e tae roa mai i teie nei taime. Nō reira, hoa here mā, fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha o te Atua e tō mātou Atua. E haʻamāuruuru tātou i te Atua i te fānaʻo, i te hōroʻaraʻa mai i te māʻa vārua nā tātou i te mau taime atoʻa, e riro e tauturu ia tātou i tō tātou nei oraraʻa pae faʻaroʻo i roto i te tau tā tātou e rātere nei. Hou tātou e ʻōmua atu ai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nā tō tātou ia ʻorometua e pūʻohu mai tātou i roto i te pure, haʻamata atu ai. Māuruuru ʻorometua. Ia, hai tātou i roto i te pure. ʻOia mau, te Fatu o teie parau tā mātou i te faʻaineine nei te tomo, i te taiʻo nō te tuatāpapa, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe. Māuruuru faʻahou ā ia ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī. Hōroʻa mai ia ʻoe ia mātou i te fānaʻo, ʻia nehenehe ā mātou ʻia mātau ia ʻoe e te Atua, nā roto i te taiʻoraʻa, i te tuatāpaparaʻa, i te heheuraʻa i tā ʻoe parau. Fāʻī nei ā mātou i tā mātou hara i mua ia ʻoe. E paraihia tā mātou hara i te toto o tō mātou Fatu ʻo Iesu Mesia. ʻIa nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi e pāhono i roto ia mātou. ʻOrometua arataʻi, haʻapiʻi, haʻamāramarama ia mātou i te parau mau. Faʻaurua ʻoe ia mātou i tā ʻoe, i te mana o te Vārua Maitaʻi. E tae noa atu i te taime e faʻahoʻi ai mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Iesu Mesia. Mai ā tā haʻamaitaʻiraʻa, nō ia mātou pāʻatoʻa. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, parau au maitaʻi rahi, ʻa haʻamori i te vāhi ʻaroraʻa, ʻo tā tātou ia tumu parau nō teie nei hepetoma. Tā tātou ʻīrava tumu, Mataio pene 6, ʻīrava 33, e mata ana rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ra ia ʻoutou. Inanahi ra, ʻua ʻite mai nei tātou, ʻua tuatāpapa mai tātou i te upoʻo parau nō te Pāta. ʻO tā ʻoe e fāriu i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ʻoia ia review mai i te reira. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, e te tuatāpaparaʻa inanahi nei, tei niʻa hoʻi ia te parau nō te ʻōroʻa Pāta. E tā tātou e ʻite ra, te taime ia teie ʻo ʻĪteraʻera e tomo ai i roto i te fenua i Tanaana, e ʻua haʻapaʻo mai rātou i te tahi mau faʻanahoraʻa. E hou aʻe te ʻōroʻa Pāta, ʻua haʻapaʻo mai, ʻua haʻapaʻohia mai te parau nō te ʻōroʻa, nō te parau te piritomeraʻa i te mau nūnaʻa ʻĪteraʻera. Te tumu nō te mea, teie nūnaʻa e tomo nei i Tanaana, mau uʻi ʻāpī anaʻe ʻo tei fānauhia i roto i tō rātou tere 40 matahiti i roto i te mētēpara. ʻAita rā tei piritomehia, ʻua ravehia teie parau nō te piritomeraʻa, nō te mea rā mea te huru tāmāraʻa ia rātou te nātura ra taʻata. E muri mai, ʻua haʻapaʻo mai rātou i te ʻōroʻa pāta. E riro maitaʻi, mai te faʻataʻahia i te hau o Mōte faʻaruʻe i ʻAifiti, i te marama mātāmua, ʻoia hoʻi i te ʻāvaʻe mātāmua o te matahiti, i te 14 o te mahana o taua marama ra, e haʻapaʻohia te ʻōroʻa pāta. ʻAita i taui, e taua te mea ra, ʻua tae mai hoʻi i taua taiʻo mahana ra, ʻua haʻapaʻohia teie ʻōroʻa pāta nei. E parau ia nō te hōʻē ʻārenio o te taparahia, e paraihia i te ʻūputa fare, e tāpaʻo faʻaʻite ra, mau taʻata o te Atua. E ʻite mai ra tātou, roto i te tuatāpaparaʻa i nānahi nei, ʻia fānauhia mai Ietu, ʻia tae mai Ietu, e hou ʻoia ʻa vaiiho mai i teie nei ao, hou ʻoia faʻatataurohia ai, ʻua rave mai ʻo Ietu te tahi faʻanahoraʻa, te tahi ʻōroʻa. E te ʻōroʻa nō te monoraʻa ia te parau o te ʻōroʻa pāta. E tuahine Adeline, mea māramarama mai i te Pīpīria, i te faʻaʻiteraʻa mai i te parau nō te tauiraʻa vai, faʻanahoraʻa o te ʻōroʻa pāta. Nō te ʻōroʻa pāta i roto i te faufaʻa tahito. E au te tahi ʻārenio ʻia taparahihia, ʻia roʻohia tōna toto, e paraihia i te ʻūputa o te fare, e te parau ra, e te reira tātou, ʻo Ioane Papetito, te ʻiteraʻa ʻōna ia Ietu i te haere mai, te parau ra Ioane, teie mai nei te ʻārenio a te Atua, tei hōpoi ʻē atu i te hara i teie nei ao. Nō reira, ʻua rave Ietu te hōʻē tauiraʻa, hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī nō te monoraʻa i te ʻōroʻa pāta. Mea pāpū maitaʻi paʻi Ietu te faʻanahoraʻa i roto i tāna mau pipi. E teie ʻōroʻa pāta tā Ietu e hōroʻa nei i roto i tāna mau pipi, parau ia nō te pane faʻahōpue-ʻore-hia. Tāpaʻo ia nō te hōʻē tino hara ʻore. E te parau nō te uaina, uaina faʻataʻero-ʻore-hia, ʻaita e taʻero i roto, e parau hōhoʻa e taipe nō te toto hara ʻore. E ʻo vai paʻi ia taua tino ra, ʻo vai ia taua toto ra, maori rā ʻo Ietu Metia iho. Tōna tino o te rave-ʻino-hia, tē pātitihia nei i te tātauro, e taipe ia nō te pane o te Fatu. E te ʻāua, faʻaʻīhia pape vine, e faʻahōpue-ʻore-hia, taʻero ʻore, faʻahōhoʻahia, e taipe ia nō te tino, nō te toto hara ʻore o Ietu Metia. I parau ai Petero ē, ʻaita tātou e hoʻohia e te ʻārio, e te ʻauro, e te ʻārio, i te toto taoʻa rahi ra o Ietu. Te Pauro te reira monoraʻa nā Ietu i haʻapāpū maitaʻi mai, teie ia te faʻanahoraʻa o te ʻōroʻa pāta, ʻo tē haʻapaʻohia ra i te ʻĒtārētia tae roa mai i teie mahana. Nō reira, te tahi ia mau hiʻoraʻa tā tātou i hiʻo mai ānānahi nei, te parau nō te ʻōroʻa pāta tā ʻĪteraʻera e haʻapaʻo. E mai te mea ra, e au ʻĪteraʻera ʻia haʻapaʻo te reira, hou rātou ʻōmua atu ai tā rātou, tō rātou tere, nō te haruraʻa mai teie fenua ia Tanaana. Te tahi mau manaʻo poto, e tuahine Adeline, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. Hoa here mā, tā tātou poʻo parau nō teie mahana, ʻoia ia te mau fata nō te faʻaʻāpīraʻa. Te mau fata nō te faʻaʻāpīraʻa. Iosua pene 8, ʻīrava 30 e te 31, tē taiʻo atu nei au. ʻUa patu ihora Iosua i te fata nā te Atua o ʻĪteraʻera nā Iehova i niʻa i te mouʻa ra i ʻEpara. I tā te tāvini a Iehova i tā Mōte i parau mai i te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra, i tei pāpaʻihia i roto i te puta ture a Mōte ra, ei fata ʻōfaʻi tarai-ʻore-hia, e tei ʻore roa i taraihia e te taʻata i te ʻāuri. E ʻua hōpoi ʻoia i te tūtia tauhai i niʻa iho nā Iehova, e ʻua hōpoi atoʻa i te tūtia nō te maitaʻiraʻa. Nō te maitaʻiraʻa. ʻOrometua, nā te aha i tūraʻi ia Iosua e patu i te hōʻē fata nā te Fatu? E mea faufaʻa ānei te fata nō te tamariʻi ʻĪteraʻera? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō terā uiraʻa tā tātou, e nā te aha paʻi i tūraʻi ia Iosua e patu i teie fata. I roto i tā ʻoe ʻīrava i taiʻo mai nō tātou, ʻua pāhono te ʻīrava ia tātou, ā? I roto i terā manaʻo ē, ʻaita ʻo Iosua i patu i te fata nā roto i tōna hinaʻaro. I te vai ra rā terā manaʻo auraroraʻa, ʻo te ʻohipa o tā te Atua i vaiiho ia Mōte, e te taʻa ra ia tātou, te ʻīrava e nehenehe e pāhono mai, haʻapāpū i teie manaʻo, i roto i te Teuteronomi, pene 11. ʻIa taiʻo anaʻe tātou, nā te Atua i hōroʻa ia Mōte, e te mea ïa ʻo tā Iosua hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo, faʻahaʻamanaʻo i teie parau, nō teie nei fata, teie manaʻo, ā? E aha te mea e tūraʻi ia Iosua i patu, ʻoia hoʻi, te Atua teie e faʻaau mai. Haʻapiʻiraʻa nō tātou i ʻō nei, te auraroraʻa, l'obéissance, te taʻa ra ia tātou i te huru o terā tauiraʻahia, peritomeraʻahia taʻa ʻau teie mau tamariʻi, te vai ra auraroraʻa i roto. E tē ʻite ra ia tātou ē, e te auraroraʻa, tē auraro nei ia Iotua, e parau paʻi tātou ē, terā ia haʻapaʻo maitaʻi, terā ʻāʻau haʻapaʻo maitaʻi, fidèle, terā ʻāʻau haʻapaʻo maitaʻi tō Iotua, i te mau faʻanahoraʻa i vaiihohia mai Mōte, ia au te faʻaueraʻa a te Atua. Te piti o te manaʻo, terā ia uiraʻa, e aha ia te hōhoʻa, e aha te auraʻa, te parau nō te fata nō Iteraera. Alors, ʻua hiʻo mai vau i te tahi tātararaʻa nā tātou i roto i te ʻīrava nā tātou, tē vai ra paʻi terā tātararaʻa nā roto i te reo Hepera. Terā parau fata, nā roto i te reo Hepera, mizbeah. E aha te auraʻa o terā parau mizbeah, terā ia parau ē, e vāhi pūpūraʻa tūtia. E vāhi pūpūraʻa tūtia. ʻIa ʻite mai tātou, i roto i te mau tere atoʻa o Iteraera, e ʻia haere nei rātou e haʻamau i tō rātou hōroʻa i te hōʻē vāhi, te ʻohipa mātāmua roa tā te Atua e faʻaue ia Iteraera, te hāmaniraʻa nā mua roa i te aha, te fata, vāhi haʻamoriraʻa, vāhi pūpūraʻa tūtia, e te reira, e parau paʻi tātou place centrale terā, i roto i te oraraʻa o Iteraera. E mea māramarama maitaʻi tātou i teie parau. E te auraʻa mau o teie parau e mizbeah, tē parau ra tātou ē, e vāhi e riro e pūpūhia ai i te aha, i te tūtia. Tōna auraʻa, ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻaʻore mai i tā rātou hara. Nō tātou i teie mahana, tē parau ra tātou ē, ʻaita e pūpūraʻa tūtia. ʻUa oti te tūtia i te pūpūhia, ʻo Ietu. Tēnā auraʻa, hōʻē noa taime tōna toto i te maniʻiraʻa, ʻua navaʻi te reira nō te faʻaoraraʻa. ʻO vai ra te tūtia i teie mahana? Tāua ia teie mahana. Terā ia parau, ʻua riro tō tātou tino e hiero nō te Vārua Maitaʻi. Teie te tūtia e au ia tātou ʻia pūpū nō te Atua. ʻAita e parau mai ra e haere tātou e haʻapohe ia tātou, ʻaita, te hōroʻaraʻa tātou i tō tātou māfatu, tō tātou tāʻatoʻaraʻa nō te Atua. Te piti atoʻa o te manaʻo, ʻoia hoʻi te parau nō te fata, e vāhi i te reira e riro rātou e faʻahaʻamanaʻo ai i te mau maitaʻi o tā te Atua i mai i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, i roto ānei i te parau nō te mau upoʻotiʻaraʻa, te auraʻa, ʻoia te parau te pūpū o te fata, ʻoia hoʻi lieu de reconnaissance, ʻoia hoʻi te vāhi e au rātou haʻamanaʻo i te ʻohipa o tā te Atua i rave nō tātou. Tōna auraʻa, e parau tūtia, hōroʻa maoti i te aroha, sacrifice d'action de grâce. Tōna auraʻa, ʻua māuruuru tātou i te Atua, e faʻahoʻi ra tātou i tōna mau maitaʻi i niʻa iho ia tātou, reconnaissance. E te toru o te manaʻo, ʻoia hoʻi te parau o te fata, terā ia parau ē, e tāipe terā nō te hōʻē faʻaauraʻa, signe d'alliance, terā faʻaauraʻa, e tei roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma, e te parau nō te upoʻotiʻaraʻa, te huru ia tō rātou auraroraʻa i te ture a te Atua. Tōna auraʻa, nā roto i te auraroraʻa, e aha te mea e roaʻa mai? Fidèle. Eʻita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Dieu sera fidèle vers nous. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei i teie manaʻo. Teie rā, te tuahine Adeline, hinaʻaro vau e tātara i te tahi manaʻo atoʻa. Tātara i te tahi manaʻo, i te manaʻo tāʻu hinaʻaro ra e tātara. Tē parau ra paʻi te ʻīrava ē, ʻāfaʻi i teie nei fata i niʻa i te mouʻa o Epara. Ebal. ʻO vai paʻi Epara? Nō te aha paʻi ʻāfaʻi terā tūtia, terā fata, e pūpū i niʻa i te mouʻa o Epara? Epara, ʻia tātara anaʻe tātou nā roto i te reo Hepera, te auraʻa, terā ia parau ē, tāipe terā nō te ʻino, malédiction. ʻO tē faʻaue mai ra te Atua iāna ē, e hōpoi terā fata i niʻa iho ia Epara, i niʻa iho i te mouʻa ʻino, malédiction. E aha te haʻapiʻiraʻa tā te Atua hinaʻaro ra e tātara mai i roto? E tē parau ra tātou ē, te pūpūraʻa tūtia, e vāhi te reira te Atua e faʻaʻore mai ai tā tātou hara. Tōna auraʻa, tē faʻaʻite mai ra ʻōna ē, e nehenehe, e Atua arofa, e nehenehe te Atua e faʻaʻore mai i tā rātou hara. Tā tātou hara i teie mahana. Noa atu tō tātou huru, ʻua ātea tātou i te Atua, ʻua ʻino tātou, ʻia fāriʻi tātou i te tūtia, e tē hinaʻaro nei te Atua e patu roa i terā fata i roto i tō tātou ʻāʻau, tōna auraʻa, e hōpoi roa mai ia Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, nō te faʻaʻiteraʻa ia tāua i te poʻipoʻi ē, ʻua ineine te Atua i te faʻaʻore mai i tā tātou hara. Te auraʻa ia o te parau o te fata, ʻua ineine te Atua i te faʻaʻore mai i te hara a vai, a Epara. E ʻo vai Epara i teie mahana? Nehenehe atoʻa tātou e faʻaau ē, tātou i teie mahana, tō tātou huru, e aha te huru tō tātou ʻati ai i te Atua. E ʻua ineine te Atua, ʻāfaʻi roa mai i terā fata e patu i roto i tō tātou ʻāʻau, e taua fata ra, taua tūtia ra, ʻo Ietu Metia. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, hinaʻaro te Atua e tāʻati faʻahou ia tātou, réconcilier te taʻata iāna. Nā vai, nā hea? Nā roto ia terā ʻēʻaturu tā te Atua i patu, e taua ʻēʻaturu ra, ʻo te tātauro ia o tō tātou Fatu Ietu Metia. Te arofa terā o te Atua, i parau ai te Atua ia Iotua ē, ʻa faʻaʻite ia Epara, e hāmani i teie nei fata, faʻaʻiteraʻa i teie mau taʻata ē, ʻua ineine te Atua i te faʻaʻore mai i tā rātou hara. Nō reira, nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻua faʻaʻore te Atua i tā tātou hara, ʻua ineine ānei ʻoe ʻia haere mai te Atua e patu terā fata i roto i tō ʻoe māfatu i teie poʻipoʻi, tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine here? Nō te mea, ʻaita atu e rāveʻa tā te Atua hinaʻaro ra, nō ʻoe, e ora ai tātou, Ietu Metia, tō tātou Faʻaora. Māuruuru maitaʻi, terā ia te tahi manaʻo ʻānei e pāhono i niʻa i tā tāua ʻīrava. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Taeaʻe Sam, e aha te tuhaʻa a te fata e tōna auraʻa mau? I te hia taime te tupuraʻa te tūtia mātāmua, e te fata mātāmua? E aha taua, te auraʻa terā parau, te mau fata o te faʻaʻāpīraʻa? Māuruuru. ʻOia mau, tuahine Adeline. ʻIa au hoʻi ia tā te, ʻia peʻe anaʻe tātou te mau taiʻoraʻa, te puta Iosua. Mea ra te mea nei, tē vai, tē tae ra tātou, te taime mātāmua, e au ia rātou e pūpū i te fata. Mai tā te ʻorometua Paul e faʻahiti ra, te fata e vāhi te reira faʻaʻīraʻahara, faʻatātarahaparaʻa, e reira atoʻa e pūpūhia ai te ʻārenio, nō te faʻaʻoreraʻa i te hara te nūnaʻa, tāʻu hara. Teie nei, e vāhi tātarahaparaʻa te reira, e vāhi pure, e aniraʻa i te Atua i tāna tauturu, tāna haʻamaitaʻi. Teie nei, ʻia ʻite atoʻa mai tātou ia Iosua, ʻua piʻihia ʻo Iosua nō te arataʻiraʻa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i roto i te fenua Tanaana. Hōʻē fenua ʻaita rātou i ʻite. E haere nei rātou e ʻaro i te reira nūnaʻa. Nō reira, e au ia te tahi faʻaʻīraʻahara nā te nūnaʻa taʻatoʻa. Mai te poroʻihia mai i roto i te puta Exodo, puta Deuteronomi, ia Mōse i terā tau, ia Iosua, ʻia tae ʻoe i Tanaana, ʻia tomo ʻoe i roto i Tanaana, terā te mau taʻahiraʻa, e tē vai ra mau pūpūraʻa tūtia. Nō reira, ʻua haʻapaʻo rātou te parau nō te piritomeraʻa, te parau nō te ʻōroʻa Pāta, e te parau nō te fata, nō te faʻaʻīraʻa ia te hara te nūnaʻa, hou rātou ʻa ʻohipa atu ai, haʻatu ai i roto i te fenua i Tanaana. E nō reira, ʻia ʻite paʻi rātou, mai te peu e ʻāʻau tātarahapa mau tō rātou, nā te Atua e rave i tā rātou ʻaroraʻa. Nā te Atua e hōroʻa mai te upoʻotiʻaraʻa nō rātou. ʻIa peʻe rā hoʻi te taʻata i niʻa iho i tōna manaʻo, i niʻa iho i tāna faʻaotiraʻa ra, e tāfifi ia te tahi taime. E nō reira, i niʻa iho te parau nō te fata, tē vai ra te parau nā te Atua, ʻoia hoʻi te ture a te Atua, i hōroʻa mai nō te arataʻiraʻa i tō rātou oraraʻa, terā vāhi, terā tuhaʻa. I niʻa iho te parau nō te ture a te Atua, ʻeiaha tātou faʻaea noa i niʻa iho i nā ture 10 ʻaore. Te vāhi taʻa ʻē rā, te ture 10 ʻaore, nā te Atua iho te reira i pāpaʻi i tōna iho nei rima. E piti taime, ʻāreʻa, taʻa ʻē aʻe te parau te ture 10 ʻaore, tē vai ra nā ture atoʻa i hōroʻahia ia Mōse, nā Mōse i pāpaʻi. Te parau nō te pūpūraʻa tūtia, ture teremoniare. Te ture nō te oraraʻa tīvira o te nūnaʻa. Te ture nō tō rātou faʻaearaʻa, nō te haʻavāraʻa, ʻia tupu te tahi fifi. E mau ture anaʻe te reira i hōroʻahia. Teie nei, ʻia tiʻa, i roto i teie faʻaʻāpīraʻa, tuahine Adeline, nā ʻoe parau, e ʻere te fata tei faʻaʻāpīhia. Te fata, e reira e taiʻohia mai te parau nā te Atua, e reira te taʻata, te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, e faʻaʻāpī ai tā rātou ʻatiraʻa, tā rātou ʻeuheraʻa i te Atua, e haʻapaʻo ānei, ʻaore rā ʻeita ānei e haʻapaʻo. Nō reira, te mau fata nō te faʻaʻāpīraʻa, faʻaʻāpīraʻa te faʻaotiraʻa e te ʻeuheraʻa a te nūnaʻa, hou rātou ʻa tomo ai i roto i Tanaana. E nehenehe paʻi te fata ʻāpī, teie ʻāmui ʻāpī, te fata ra, e ture ʻāpī, faʻanahoraʻa ʻāpī. ʻAita. E taiʻo anaʻe tāua i roto i te Iosua i te pene 8 e te ʻīrava 30 e tae mai 31, tē parau mai teie ra: ʻUa patu iho ra Iosua i te fata nā te Atua o ʻĪteraʻera, nā Iehova, i te mouʻa ra i Epara. Mai te tātarahapa mai te ʻorometua, ʻīrava 31. I tā te tāvini a Iehova, i tā Mōse i parau mai i te tamariʻi a ʻĪteraʻera ra, i tei pāpaʻihia i roto i te puta ture a Mōse ra. Nō reira, e papa ture tei hōroʻahia mai, i mua i teie papa ture, e reira ia tā te nūnaʻa e hiʻo ai te fifi, te tano ʻore o tā rātou haereʻa, ʻia tātarahapa rātou i te reira, e ʻia fāriʻi rātou i te ture a te Atua, nō te arataʻiraʻa ia rātou. Terā te mea faʻaʻāpī, te ʻāʻau o te taʻata, ʻo tē fāriʻi ānei i te ture a te Atua, ʻaore rā, ʻo tē pātoʻi i te ture a te Atua. ʻĀreʻa rā nō te tamariʻi ʻĪteraʻera, tē fāriʻi ra rātou, ʻia nehenehe rātou e tātarahapa, ʻia fāriʻi. ʻĀreʻa rā, te Atua tē arataʻi tāmau ra ia rātou. Nō tātou tō teie mahana nei, te puta ture, ʻaita e ture ʻāpī, taua ture noa nei ā, taua puta noa nei ā, e arataʻi ia tātou, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. E tiʻa atoʻa paʻi tātou ʻia patu i te hōʻē fata, tāparuraʻa, pureraʻa, e aniraʻa i te Atua, tāparuraʻa i te Atua, ʻia tāmāhia tā tātou mau ʻiʻi atoʻa, ʻia faʻaʻāpī tō tātou haereʻa. ʻEiaha te ture te faʻaʻāpī, ʻeiaha te ture te taui, te ʻāʻau taʻata rā te au ʻia taui, e terā ʻāʻau ʻōfaʻi, ʻia tauihia ʻei ʻāʻau marū, nō te auraroraʻa, nō te fāriʻiraʻa, e nā te Atua e arataʻi, e manuia i te tere, e manuia atoʻa i te mau ʻaro atoʻa tā ʻĪteraʻera e rave mai i muri aʻe. Hōʻē ā ia parau nō tātou atoʻa i teie mahana nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Tenete pene 8 ʻīrava 20, tē nā ʻō ra, ʻua faʻatiʻa ihora Noa i te fata nā Iehova, e ʻua rave ihora i tō te mau puaʻa viʻiviʻi ʻore ra, e te mau manu viʻiviʻi ʻore atoʻa ra, ʻua pupu atu ra i te tūtia tauhai i taua fata ra. Tenete pene 12 ʻīrava 7, ʻua fā mai ra Iehova ia Aperahama ra, nā ʻō mai ra, e hōroʻa vau i teie fenua nō tō ʻoe ra huaʻai, ʻua faʻatiʻa ihora ʻoia i te hōʻē fata i reira nā Iehova i fā mai iāna ra. Tenete pene 13 ʻīrava 18, ʻua tahiti aʻera Aperahama i tōna tiʻahapa, haere atu ra, parahi atu ra i te rāʻau rahi i ʻo Mamera ra, i pihaʻi iho i Heperona ra, e ʻua faʻatiʻa ʻoia i te hōʻē fata nā Iehova i reira. Iopa pene 1 ʻīrava 5, e hope aʻera nā mahana ʻamuraʻa ra, ʻua tiʻi atu ra Iopa e tama ia rātou, e ʻua tiʻa aʻera ʻoia i te poʻipoʻi roa, e ʻua hōpoi te tūtia, e hope aʻera nā tamariʻi nāna ra, tē nā ʻō ra hoʻi Iopa, pēnei aʻe, ʻua hara taua mau tamariʻi nāʻu nei, e ʻua faʻaʻino hoʻi tō rātou ʻāʻau i te Atua. I nā reira hoʻi Iopa i te mau mahana atoʻa ra. Hepera pene 10 ʻīrava 10, nō taua hinaʻaro ra, i moʻa ai tātou nei, i te pupuraʻa hōʻē i te tino o Ietu Metia. ʻOrometua, i roto i teie mau ʻīrava i taiʻohia ihora, e aha te tāpaʻo, ʻaore rā te auraʻa o teie mau fata i faʻatiʻahia. Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi te tuahine Adelina, tē ʻite ra vau e mea rahi tā tātou mau ʻīrava, e mea faufaʻa atoʻa i te uiraʻa, e nō te mea hoʻi, e te reira te manaʻo e vai ra i roto i tā tātou arataʻiraʻa o te manaʻo tāpiraʻa Sāpati. E, ʻia tae anaʻe tātou i ʻō nei, te fata nā mua, te faʻahitihia ra te parau te fata a Noa, e? ʻUa ʻite tātou e aha paʻi teie fata, e aha te faʻaau o teie fata tā Noa i pupu nā te Atua. Haʻapoto ra i te manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi e te manaʻo e, e fata teie nō te faʻaʻite ai te māuruuru o Noa, e tāna, e te parau paʻi tātou e te faʻahoʻi faʻahou ra, e? Faʻahoʻi faʻahou ra, réconcilier, faʻahoʻi faʻahou ra te Atua i te taʻata i roto iāna. Alors, tē nā ʻō ra ia te manaʻo e te fata i pupuhia ra i ʻō nei, nō te māuruuru o Noa, nō te ʻohipa o tā te Atua i rave, e ʻua ʻite tātou e, ʻua patu Noa i teie pahi, e? E ʻua parau te Atua e, e te rui ʻoia i teie nei ao, e ʻua faʻaora te Atua iāna, e te ʻohipa mātāmua o tāna i rave, e parau ia nō teie fata, ʻoia hoʻi, gratitude et réconciliation, terā māuruuru ra, e? E parau ia tātou, te ʻoaʻoa, ʻua māuruuru te ʻāʻau o Noa i tō te Atua fāriʻiraʻa iāna e tōna ʻutuāfare. E, ʻia haere anaʻe mai tātou i te piti o te fata, ʻoia hoʻi nā Aperahama ia, i Titema, e? Nō reira te fata ia tā Aperahama i patu i Titema, e te ʻite ra ia tātou i ʻō nei e aha te faʻaau o taua fata ra, ʻa tahi roa, terā ia faʻaroʻo tō Aperahama i parauhia ʻo Aperahama e metua nō te faʻaroʻo, e, patereareha, metua nō te faʻaroʻo, nō reira nō tōna faʻaroʻo, e nō te parau fafau, tei fafauhia mai e te Atua ia Aperahama, terā ia fenua tapu o ʻĪteraʻera, ia, o ʻĪteraʻera, Tanaana, tā te Atua i tapu ia Aperahama, e, te tumu ia o Aperahama i pupu ai te fata, e piti manaʻo, faʻaroʻo, e te parau i fafauhia mai iāna. E haʻapoto noa ra vau i te manaʻo, e tāna e roahia tātou. E te toru o te fata o tei pupuhia e Aperahama i niʻa i teie nei mouʻa i Eparona, Hébron. ʻOia hoʻi, ʻia māramarama anaʻe tātou i teie nei fata i pupuhia, e tē taʻa ra ia tātou e muri mai i tōna taʻa ʻē ia Rota, ā? ʻUa māʻiti ʻo Rota e haere i terā vāhi, haere i te vāhi maitaʻi ai ʻōna, tō Totoma ʻo Tomora. E ʻua māʻiti ʻo Aperahama te vāhi, nā te Atua e arataʻi ana, e pāhono te Atua i tōna mau hinaʻaro, e te taʻa ra ia tātou ē, noa atu ē, ʻua māʻiti ʻo Aperahama i terā vāhi e mea tē parau ana, ʻaita e maitaʻi ʻō, nō tōna ra ʻati ā i roto i te Atua, ʻua arataʻi te Atua iāna, ʻua ʻite tātou ē, ʻua haʻamaitaʻihia ʻo Aperahama, e te ʻite ra ia tātou i ʻō nei, tē faʻaʻite atoʻa ra, terā ʻoaʻoa tō Aperahama. E haere mai tātou i roto i te parau nō Iopa i te pene 1 ʻīrava 5, ʻoia hoʻi, te parau ia nō te fata tā Iopa i patu. E aha paʻi te faʻaauraʻa nō teie nei fata tā Iopa i patu, i hāmani, ʻoia hoʻi, terā ia parau ē, te pūpū ra ʻōna, ʻo parau paʻi tātou intercéder, tē ārai ra ʻoia, nō vai, nō tōna ʻutuāfare. E, ʻutuāfare, mea faufaʻa roa, te mea tātou i roto i tō tātou ra poʻipoʻi roa, e pūpū tātou i te fata, nā roto i te pure. E pūpū tātou i tō tātou mau ʻutuāfare, tā tātou mau tamariʻi, mau moʻotua ānei, mau hoa ānei, ʻĒtārētia ānei, i roto i terā fata tā tātou e pūpū nei i te mau poʻipoʻi atoʻa. E teie tā Iopa e parau ra, terā e parau ē tē ārai ra ʻoia, nō tōna ʻutuāfare. Intercession familiale, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mea faufaʻa atoʻa te reira, i roto i te parau te oraraʻa ʻutuāfare, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te parau nō Iosua, nō te mea tē reira tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te mau taime i muri nei. Iosua i te pene 24, ʻīrava 15, e parau ra Iosua ē, ʻāreʻa rā vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua parau mau. I roto i tō tātou oraraʻa, e au atoʻa ia tātou ʻia pūpū, e tuhaʻa terā nō te metua tāne. E pūpūraʻa i tōna ʻutuāfare, poʻipoʻi roa i mua i te aro o te Atua, e faʻahoʻi faʻahou ā terā tūtia, haʻamāuruuru i te Atua nō tōna mau maitaʻi i niʻa mai i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa tā tātou e tiʻa nei. Mea haere mai tātou i roto i te parau nō terā fata tei pūpūhia, i roto i te Hepera i te pene 10, ʻīrava 10, e ʻite ra tātou ē, e aha te faʻaauraʻa o terā fata, ʻoia hoʻi ïa terā ïa parau ē, te tūtia maitaʻi roa, le sacrifice parfait. ʻO vai terā tūtia maitaʻi roa o tā Pauro e faʻahiti ra i ʻō nei? ʻO te Mesia ïa, terā ïa fata tei hope roa i roto i te Mesia, tei hope roa te maitaʻi i roto i te Mesia. Tōna ua, terā tūtia maitaʻi, haʻamāuruuru roa Pauro i te mau maitaʻi tā te Atua e tiʻi mai i roto i te parau o tōna oraraʻa. Terā, ʻia pūʻohu anaʻe tātou i te manaʻo i ʻō nei ïa, i roto i te Hepera i te pene 10, ʻīrava 10, terā ïa parau ē, ʻo Iesu Mesia te tūtia maitaʻi roa. Nā reira, tei taʻa ra ia tātou i te mau tūtia i pūpūhia mai e Noa, Aperahama, Sitema, Aperahama i Heperona, ʻo Ioba, e te pae hopeʻa nō te tūtia tā Pauro e parau ra, tē faʻateiteihia te tūtia maitaʻi, tō tātou ïa Fatu, ʻo Iesu Mesia. Terā, nō te pāhonoraʻa i roto i tā tātou uiraʻa, ʻia pūʻohu atoʻa anaʻe vau i te manaʻo i ʻō nei, e ʻitehia te parau o te faʻaroʻo, e ʻitehia te parau o te māuruururaʻa, reconnaissance o teie mau taʻata i te ʻohipa o tā te Atua i rave nō rātou, nō tātou i teie mahana, faʻahoʻi tātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine here, eʻita tātou e nehenehe e parau e moʻe, e te tahi taime e moʻehia te taʻata i te haʻamāuruuru i te Atua tei pāhono mai i tā tātou mau pure. ʻAita, pāhono, haʻamāuruuru, ok? E oti, tē vai ra terā ʻatiraʻa, la communion, tō tātou ʻatiraʻa, tātou e ʻutuāfare, e te pae hopeʻa, terā ïa faʻahauraʻahia tātou i roto i te Atua, terā ïa parau réconcilier i roto i te Atua. Nā vai? Nā te tūtia ïa o tō tātou Fatu ʻo Iesu Mesia. Terā, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline, te tahi ïa pāhonoraʻa poto i niʻa i tā tāua uiraʻa, i niʻa i te mau ʻīrava atoʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua. Roma pene 12, ʻīrava 1: E teie nei, aʻu mau taeaʻe ra, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou ma te aroha rahi o te Atua, e ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino ei tūtia ora, e te moʻa, e te au hoʻi i te Atua ra, ʻo te haʻamori au ïa ia ʻoutou. Taeaʻe Anselme, nō tātou i te tau, e aha tā ʻoe e nehenehe e tauturu mai tātou i te tau i terā parau ē, e pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino ei tūtia ora, e te moʻa, e te au hoʻi i te Atua ra, ʻo te haʻamori au ïa ia ʻoutou? ʻOia, māuruuru e tuahine Adeline, i roto e Pauro, e pūpū i tō ʻoe ei tūtia ora. E ia, e ʻere mai tā te ʻorometua Pauro tō e faʻahiti ia ʻoe ra, e ʻere paʻi mea haʻapohe ia ʻoe. Te taime ra tē ora nei tātou, te tāviri, e aha tā tātou tūtia e pūpū nei nō te Atua. Mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra. E tē vai ra te tahi mau hiʻoraʻa nō tātou, te manaʻo mātāmua tā Pauro, maori rā, e haʻamori tātou te Atua ora ia Iehova. E tē parau ra hoʻi ē, ʻo vau anaʻe te Atua e ʻaita atu. E rave mai vau te pāhonoraʻa a Iesu roto i te Mataio i te pene 4, ʻīrava 10, te taime i rāmāhia ai ʻoia e Tātani. Tē nā ʻō ra ʻo Ietu i parau ra, parau atura Ietu, e haere ʻē atu ʻoe e Tātani. ʻUa oti hoʻi i te pāpaʻihia, ʻo tō Atua ʻo Iehova tā ʻoe e haʻamori, e ʻoia anaʻe ra tā ʻoe e faʻaroʻo. E ia, ʻite pāpū tātou i teie mahana, ʻaita e Atua ʻē atu. ʻĀreʻa rā i roto i teie nei ao, ʻua rau te atua e haʻamorihia nei e tō te ao, ʻati ti aʻe teie nei ao, teie paraneta. Tā te Pīpīria rā faʻaʻite mai, hōʻē anaʻe Atua, ʻo Iehova anaʻe, tā Ietu i hōroʻa mai. Nō reira, te tahi ïa tūtia tā tātou e faʻaʻī atoʻa, ʻo Iehova, te Atua mana hope, ʻoia anaʻe tā tātou e ʻia haʻamori. E te piti o te manaʻo o te tūtia tā e faʻahiti mai, te parau ïa nō Ietu. I roto i te Ioane i te pene 1, i te ʻīrava 29, i te mea pāʻatoʻa tātou te ʻīrava, nā ʻō ra ē, e ao aʻera, ʻite atura Ioane ia Ietu i te haereʻa mai iāna ra, ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tē hōpoi ʻē atu i te hara tō te ao. Mau hoa here, ʻati ti aʻe teie nei ao, ʻaita e tāraʻehara faʻahou, maori rā ʻo Ietu anaʻe. ʻUa rave ʻoia i tāna, ʻua fafauhia mai te remu ia tātou, ʻua pohe roa i niʻa i te tātauro. ʻO ʻoia anaʻe te tāraʻehara e ʻaita atu. E tiʻa mai te tahi mau Metia haʻavare, e tiʻa mai te tahi mau perofeta haʻavare. Tā te Pīpīria rā e haʻapāpū mai, ʻo Ietu, ʻo Ietu anaʻe e ʻaita atu. E ʻite atoʻa tātou i roto i te mau tūtia tā tātou, ʻo Ietu anaʻe tā tātou e haʻamori. Teie nei, e aha rā paʻi mau faʻanahoraʻa nō te haʻamoriraʻa i te Atua? E ʻite atoʻa tātou i te parau nō te mahana Tāpati. Tāpati, e tūtia atoʻa terā. E aha tā tātou faʻatūtiaraʻa, tā tātou haʻamoriraʻa, tātou tē ora nei, e aha tā tātou raveraʻa, tā tātou faʻanahoraʻa e rave mai? I roto i te Apotarupo i te pene 14, ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, terā merahi, pīra, pihuaraʻa i te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E ʻīrava nā ʻō mai, e haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tē hāmani i te raʻi, i te fenua, i te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Nā vai faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻo Iehova te Atua mana hope tē hāmani i te raʻi, i te fenua? Te parau ïa nō te mahana Tāpati, tē faʻahaʻamanaʻo mai, e faʻaea aʻera te Atua i tāna ʻohipa, haʻamaitaʻi ihora, e haʻamoʻa ihora i taua mahana ra. E roto i te ʻīrava 12 nā ʻō ra, teie te faʻaoromaʻi o te feiā moʻa, te tāpeʻa i te parau a te Atua, te haʻapaʻo i te parau a te Atua, te ture a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. Parau ia nō te mahana Tāpati. E muri mai, tē faʻahiti ra tātou te tuatāpaparaʻa, te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu. Te ʻōroʻa a te Fatu, e hiʻo mai ia tātou i roto i te Torinetia 1, i te pene 11, e te ʻīrava 26, e tātararaʻa i tō tātou manaʻo. Torinetia 1, pene 11, e te ʻīrava 26. Tē nā ʻō ra, ʻua ʻamu anaʻe ʻoutou i teie nei pane, e ʻua inu anaʻe i teie nei ʻāuʻa, ʻua faʻaʻite ā ia ʻoutou i te pohe o te Fatu, e tae noa mai ʻoia ra. ʻAita Ietu i hoʻi mai, tae mai i teie mahana, ʻia haʻapaʻohia te Fatu mā te haʻamanaʻoraʻa, te ʻohipa, te tūtia tā Ietu i roto i te tātauro. Te pane, faʻapohe-ʻore-hia, faʻahōhoʻahia te tino o Ietu, tei pātitihia nei i te tātauro, te ʻāuʻa uaina, e taipe ia nō te toto o Ietu, terā toto hara ʻore, ʻoia e vine e faʻataʻero-ʻore-hia. E taipe anaʻe te reira, e tiʻa atoʻa ia tātou ʻia haʻapaʻo i te reira, te taime tē ora ra tātou i terā mahana, i terā mahana. Nō reira, e te ture a te Atua ra, te arataʻi haʻapaʻo-ʻore ia nō tātou i teie mahana, e tae noa mai ʻo Ietu. Nō reira, nā teie mau faʻanahoraʻa pāʻatoʻa, e tā tātou e pūpū i tō tātou tāviniraʻa i te Atua, i teie nei mahana, terā mahana i muri mai, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻaore rā tae atu i te hopeʻa o tō tātou oraraʻa. Nō reira, i roto i terā ʻīrava i te Roma i te pene 11, teie nei e mau taeaʻe ra, tē haʻo atu nei au ia ʻoutou i te aroha rahi o te Atua, ʻia pūpū atu ʻoutou i tō ʻoutou mau tino ei tūtia ora. E nei, parau nō te haʻapoheraʻa, ʻia tāvini ra, pūpū tō tātou tino nō te tāviniraʻa i te ʻohipa a te Atua, te taime tē ora ra tātou, e roaʻa i tā tātou faʻaotiraʻa. Nō te mea i muri mai te pohe, ʻaita e faʻaotiraʻa faʻahou, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou, nō te taui i te oraraʻa. Taime tē ora ra, ʻa mau pāpū e te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e te tiʻaturi nei mātou ē, ʻua māuruuru ʻoutou i te mau manaʻo i vauvauhia atu i te mau tāvini i mua ia ʻoutou, terā rā, nā te mana o te Vārua o te Atua e tauturu hau mai ai ʻoutou i te māramarama pāpūraʻa e hau atu i te parau a te Atua i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou. Nō reira, pārahi anaʻe, e ʻati ai ʻoutou, fārerei faʻahou tātou ananahi. Nā tō tātou ʻorometua ia e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru. Nā reira, e tātou i roto i te pure. Tē faʻahoʻi nei mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa i roto ia ʻoutou. Māuruuru i te Atua nō teie tumu parau nehenehe roa. Te mau fata tei pūpūhia i te mau pātereareha i tō rātou tau. Hōhoʻa te reira nō tō rātou here iā ʻoe. E teie mahana, te fata tā mātou e au ia pūpū, tō mātou ia oraraʻa. Fāriʻiraʻa ia terā tūtia maitaʻi, ʻo Ietu i roto i te parau o tō mātou oraraʻa. E te vaihoraʻahia mātou i te Vārua Maitaʻi, ia arataʻihia i te faʻatupuraʻa i tō ʻoe hinaʻaro e tō mātou Fatu. Nō reira, tē ineine, e tē hinaʻaro nei mātou i te parau iā ʻoe e te Atua ē, ʻua ineine mātou i te pūpū i tō mātou oraraʻa nō ʻoe. Nō te mea tē vai ra terā ora e tiʻai mai ra iā mātou, tē vai ra terā maitaʻi e tiʻai mai ra iā mātou. E te faʻaauraʻa o terā tūtia o tā mātou e pūpū nei i teie poʻipoʻi, tō mātou ia ʻiteraʻa ē, ʻaita e ora i rāpae aʻe iā ʻoe, tō mātou atoʻa e fāriʻiraʻa ia, ʻua faʻaorahia mātou i tō ʻoe aroha anaʻe, e tō mātou atoʻa ʻiteraʻa ē, e ora teie e tiʻai mai ra i mua iā mātou, e tā ʻoe e hinaʻaro ra nō te mau taʻata atoʻa i tō mātou Fatu. Nō reira, faʻaitoito ʻoe i te Atua i te faʻatupuraʻa mātou i tō ʻoe hinaʻaro, te hōroʻaraʻa mātou i tā mātou oraraʻa, e tūtia ora nō ʻoe e te Atua. Tā mātou ia pure, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi. ʻĀmene.